کان دوئے تے ہلین۔ نی دول برو دوئے۔ خیرٹ بخیر۔ سلام علیک، سلام علیک۔ جوڑ مزاج۔ بر، بر، بر۔ اتو، اتو یار۔ بس باوہ پیری ءِ بے وس آک داسہ انت پان وخت و کل بندغ نا۔ بر ملک، بر، بر، مہمان اس ایسنو نا اینو۔ دا سنگت اس نے بسنے مست ئنا۔ ہل دوئے تم۔ امان اللہ دا۔ واہ، نواس اسے نا پروگرام اتنے۔ دا حال حوالے نا دونو سنگونے پروگرام اتنے بھاز دا۔ ہمیں ریڈو نا وخت آ۔ ہائی صدقہ۔ ریڈو دا۔ ہاں، دا نواس اسے نے۔ ہاں، مست ئنا۔ ریڈو۔ بابا دوئے بودہ ملک نا۔ او کنا نواس اسے معاف گیرے، جوڑ ارے، خوش ارے، تکڑا ارے، آسودہ ارے، باوہ تپتوٹ نے، نی دیر اس۔ دا شاعر آک ہندا جاگہ نا۔ ہائی صدقہ۔ خلقی و رنگ اس مرو اینو۔ ہائی نی منو صدقہ۔ زوری زبان اللہ پاک پیری ٹی گانا بنفرک ساز دکو۔ یار نہ بس دا ننا عمر گدرینگا خنسہ نن دا کل گڑاتے خنان۔ ہاؤ۔ پیری داسہ بس آخر برو نمے آ برو ننے آ۔ بر بر ملک بر دستور بر۔ ہرا گڑا باوہ دوٹی ہلیس کنے وا ای سرپند مفک۔ تکڑا اس کنے اس سی پاٹے شیلانچے خسی۔ ڈڈوس داسکان، بس ڈڈوس۔ ہاؤ۔ امر اس پینٹڈ مچ خوکا با۔ او باوہ کنا جوڑ ارے، ٹھیک ٹھاک ارے، خوش ارے، جوڑ ارے، طبیعت۔ تکڑا۔ داسہ مال رزق خورک کچک۔ شکر اللہ ارے۔ اللہ نا نگہبانی۔ ہمسائے خوش۔ پین خیر روانی۔ ملک نی با جوڑ و خوش اس۔ او نواس نا پن دے۔ نہ، امان اللہ کنا پن، کنا پن امان اللہ۔ امان اللہ جان، اللہ جوڑ اللہ سلامت۔ نے بھی جوڑ کے خواجہ کنا، اللہ جوڑ کے نے۔ خنان خیر اس ملک روانی۔ انترس مالو۔ ہاں، نہ، خنتو ریڈو تیٹ خنان۔ اٹ سال مس ریڈو ٹی بنگوس اس توارے تا۔ دے سبب مڑا بھاز سال مس۔ امرو ریڈو سستونے مالو۔ ریڈو نا چونکا ارا بینڈیا۔ ارا بینڈیا؟ ہاؤ۔ سا ہمو انت پن تسک، پیناسونک اس انت اس؟ تائیوان مرے کان۔ تائیوان والا، ہاؤ، ہاؤ، ہاؤ۔ او جوانو ریڈو اس وا۔ ہاؤ نا۔ امر بھاز خلقی کچاری بنگوس ہمو ملک نا۔ تیوا بس ملک نا انتاک۔ اینو ہیت آ۔ داسہ ملک کہ نی ٹکری اس۔ ہاؤ۔ صحیح، داسہ حال احوال کبو، مہمانک نمورے ہڑتوما۔ نن ملک، چاہو فن ہی۔ ملک ہرانگا بننگ ٹی اس نی۔ او باوہ داسہ خبرے نے وا نن مالیو بندغ، ہاؤ۔ مال کاپچر مش۔ ہاؤ۔ ہراڑے اللہ تعالی ہندا نوداتی حکم تیک، ہمو ہاؤ۔ جاگہ ءِ چڑفرہ۔ ہاؤ۔ ہمو بر و بوچاک ٹرکرہ۔ واقعی۔ مشک خرن مریرہ۔ مالدار بے وس ہمپ لڈ کرسا ہمو مش ئنا ماسے ہلیک۔ آخر کار انتئے اودے ہندا مال ئنا زندگی، ہندا مال تے تو گدریفینے، مال تان بنا ننا ہاؤ، خواجہ۔ زندگیک مفسہ۔ واقعی۔ نم شہر ئنا بندغ ارے۔ ہاؤ۔ آفیسر ارے، افسر ارے۔ علم انت پاسہ تہ، ای میل نم تو ارے، کمل آک جیب ٹی ءُ۔ ہو۔ نما دور بدل مس، ننا دور ہندا خنسہ دا ننا لٹ نن جرے ماری پیر کرین جی۔ لٹے کنا؟ واہ واہ، ہندا مال تو۔ ہندا مال تو ننا ہندا خنسہ باہر ءِ، گارم ءِ، ہمودے۔ باریگ ءِ، ہندا زہ ءِ، ہندا خوڑدہ غاکو نن و نن تو خنسہ انت پین ارے جی باوہ۔ یلہ کس ملک ئس ارے تہ، تینا لٹ ئے تخارہ اودے وا لٹ دے تہ نو ہما۔ تسرہ تہ، او ایڑے کرایہ پیری۔ ہو۔ ہو۔ ہائی صدقہ۔ ہو۔ ہائی صدقہ، او باوہ، انت، انت سرپند متوت، انت پائک نواس۔ داسہ کہ ارے، دا بھاز خوشی نواس نے اینو۔ بے چین اسکہ کہ اونا آواز ئے بنگنٹ، اینو روبرو ہو۔ خنیوہ تہ۔ اخس خوش اس۔ ہو، خوش ان خواجہ، استو بھاز، ہاں۔ بنگن ہیت آتے تہ پورا۔ امر تیز ہو، استو ویڈیو تے نشان ہو، تس، استو اینو با روبرو۔ بنگن، استو بنگن ہیت آتے۔ نواساک نے ایسو نے، بیٹھک۔ گڑفر نے۔ یرے ہنداکا نواسہ کنا کلنگی دوٹی کنا ہلک۔ ہو۔ لٹ و بند کرسا پائے، مہمان منہ بسنو ہنداڑے۔ ہو۔ داسہ پائے، مہمانک تہ بسنو، پانہ برین بخیر کین نمے، ہندن ہو۔ نمے بخیر کرین۔ اللہ جوڑ کے نے خواجہ۔ اللہ جوڑ بھلو کے نے ملک۔ خواہش اس کرکہ کہ ملک تو کنا پین ملاقات جوڑ کرسرے۔ خوش۔ ہو۔ ملک پین جوڑ با خوش۔ او نواسہ کنا امان اللہ جان، نی اللہ نگہبان۔ انت کاریم کیسہ؟ نن کاریم انت مرے نن کینہ، خل ئنا ملک ئنا انت کاریم کینہ، مال، مال ئنا کرینہ بھی کاریم۔ ہو۔ پر خوافینہ۔ مش تے۔ انت وخت کر خوافیس؟ خوافین بابا بھاز سال۔ گڑا اخہ دینو ہلکسہ، زوبا ہلکسہ؟ دینو ہلتون، ہنو شیما کلنڈ آتے کہ خواف۔ پنچھی تے کہ ہنو گھڑی تے کہ۔ پنچھی ہلکنے شکاریس مسنے دا۔ او بختاور بندغ خنسہ۔ بندغ جوان ءِ، بندغ خنسہ، بندغ تو جوان ءِ، اسٹ اس جوان مرو۔ ہاؤ خواجہ۔ اسٹ اس گندہ مرو۔ ہاؤ۔ اسٹ اس ہشت مرو۔ اسٹ اس نیست مرو۔ ہاؤ خواجہ۔ اسٹ اس اخلاقی او مرو۔ ہاؤ۔ اسٹ اس ہنا اخلاق کنے آنبار کم مرو۔ ہاؤ نا۔ ولے بندغ کل تو جلینگی، کل تو جوڑ مرے، کل تو تولے بش مرے۔ انسان، انسان تو جوان ءِ، بختاور کل اسہ رنگ اٹ مروفس۔ شوم آ شمکا تے نی کرے، داسا خنسہ۔ شوق نے سرکہ۔ شوق ہنا پرنگ آتا ہنا پنچ پاوالا تے غریب آتے انت داسا چڑاس۔ فائدہ ہچ متو، ہنو۔ ونسٹن گھڑی، پین انت گھڑی؟ گھڑی ٹیپ، سانو ٹیپ، سانو ٹیپ تو مشہور آ ٹیپ اسکہ۔ ہمو روسی دوربین۔ روسی دوربین دا ہمے مش او نا، اگہ نی آخر کمپنیز مسنس، نی اسٹ اسے نا ہیت ءِ کاس۔ مون ڈیلیو، پیون ڈیلیو۔ نا بھی پروگرام ات بنگونے ریڈیو آ مالو۔ او نا بنگونا مالک پا۔ نا بنگونا ہمو نن ریڈیو آ۔ خرمائی نا لوپ ٹی رہینگانا ہمو وخت آ خنسہ خلق خواجہ نا ہیت آتے بنگونا۔ مالک جان۔ او یادو، یادو۔ او مالک امر پیر مسنے یا داس ٹیٹ ءِ؟ با ورنا تے متل اللہ جوڑ کے تے جوان ءِ۔ ورنا تان مون آ ءِ دا۔ دا میشدارو بندغ اسے، دا ہمے بھلو مال ارے تہ، ارا ورنا بندغ آتان مون آ ءِ خواجہ کنا۔ ہاؤ نا۔ دا بس کہ ہاؤ، اللہ جوڑ کے۔ ارفی آتہ۔ بس سی کنو، پاڷ کنو، ہر گڑا خرود۔ ہاؤ، ہمو خاطر دا ڈنڈا داسکان۔ ہاؤ، ہاؤ۔ ہاؤ نا، ہر گڑا تینا ہیت اٹی تمارے دا ساز والاک تو ننے ہررہ۔ یرے جوان ءِ، کنا خیال نا ہندا نواسہ کدا کنا جوان خنسہ نظر ہلپک۔ ہندا ڈیمبکی ءِ خنا تتو تہ زوراک خوش مسٹ کہ نواسہ کنا اینو ننا ہمے ورنائی۔ ایتم نن ورنا ئسنہ کنا نواسہ۔ گڑا بسنہ کسری برام آتا ہراڑے کہ سر مسنہ، اوڑے دغر ئسے ارٹ دھڑینہ، چاپ جاگہ ئے جوڑانہ۔ خل تخانہ، سنگت آک اسو چاپ خلکونہ، او ننے گدریفینہ۔ وا سوب تماکہ ایلو نن منزل کرسا، منزل کرسا ہراڑے برامی ئے سر مسنہ، ننے ہفتہ ارٹ لگاکہ جی باوہ۔ اینو موٹل آکو، اینو زو سر مریرے، زو کارے۔ دہنا زیبا غا ننا شاعر آک، دہنا ننا زیبا غا ادیب آک، دہنا ننا زیبا غا سگھڑاک، دا گڑا محفل ءِ رنگ تسرہ۔ واہ۔ تو اینو کنا است بھی ہندن پائے کہ کنا دا زیبا غا سگھڑا نواسہ غاک گڑا اینو جوانو شعر اس بنفر ننے۔ او چاسہ ہراڑے بسنن بھلونکا۔ یرہ بالکل راست ءِ، دہنے کہ نم بسنرے بھلوکا، نن تو مہالو آن نمن دا علاقہ نا بندغ اُرے۔ واقعی۔ ہاں، بالکل، نن ہنداڑے توسسن باوہ، مال کاپچر ہندا خنسہ، ننا غریبی ءِ، ہندا ملک ئنا اینو امان اللہ بھی نن تو نے، نم ہم ماشاءاللہ بسرے، ننا خوش قسمتی ءِ۔ ولدا علاقہ نا سازندہ غاک بھی اریر۔ بالکل راست پاس۔ تو ہرا علاقہ غا بندغ بس، ہمو علاقہ نا بندغ صفت و ثنا ءِ بنے تو بندغ خوش مریک نا۔ ظاہر ءِ، او علاقہ اسہ تاریخ اسے، او علاقہ نا صفت تا وخت اسکا متنے، اے وخت اسکا ہندن سرپند مہ کہ نی ہمو علاقہ نا حق ءِ ادا کتوس۔ واقعی داسہ نیاز احمد ہندا علاقہ نا بندغ اسے، ہرفینے تا ہرا جاگہ نا سے او کائک ننے۔ نیاز امر اس بھائی، جوڑ ٹھیک ٹھاک؟ اللہ نا احسان ءِ سر، نی امر طبیعت؟ علاقہ؟ مخلوق، علاقہ نما انت ءِ؟ جی ننا علاقہ سر کھوڑی بھلوک۔ اچھا، ہندا کھوڑی بھلونک ہندا، اچھا، خبر ارے کھوڑی، کھوڑی انت کہ پارہ؟ جی، او گڑا نا علاقہ نا بندغ اسے اس، بایدے خبر مرے نے۔ دا کھوڑی اوڑے ارک کہ داسا پیش خنوس، جی ہو۔ کپینجر آتا توارے خنوس، سیسو بھی ارے، پین خط ئنا رخت مرو، زمین تہ ماشاءاللہ کہ ارے زرخیزے، ہر قسم نا فصل مریک۔ جی ہو سر۔ یعنی گنج کھوڑے اوڑے۔ بالکل۔ گنج کھوڑے تو کھوڑی مسو۔ جی ہو۔ ٹھیک ہے؟ بھلونک دا پیرنگ آ کماشاک پارہ کہ ہمو جاگہ پارہ کہ اوکا دیر تیزی اٹ وہے۔ دا سندھی نا لوز، سندھی نا لوز آکو دا۔ داڑے کرے او ہندا خاطرا دا بھلونک بھی ہندن دیر خنسہ داکا بریک تیزی اٹ کائک۔ ہندن ولا دانگا جل مگسی آ دیر کائک، ولا سندھا بھی کائک، اوکا علاوہ کرے گڑاس دیر تہ کارے کہ ارے انتا گاجا کار۔ واقعی تو دا وجہ آن پارہ تہ۔ ہرا وخت آن شعر خلیسہ نی؟ جی سر، نن چنکی آن خلینہ۔ چنکی آن او؟ جی ہو۔ تو داسہ ننے ہندنو شعر اس بنف کہ نی علاقہ ٹی رہینگسہ کھوڑی بھلونک۔ جی ہو۔ ہمو شعر ٹی نے دا فوٹوک خننگر، تصویراک بریر کہ نا علاقہ نا زیبائی نا تعریف مرے۔ جی ہو سر۔ ٹھیک ہے؟ جی مرے تہ۔ اٹھ نکا بسنن مرضی آ تینا، بھلو نا داڑے دی کوپ دینا۔ اٹھ نکا بسنن مرضی آ تینا، بھلو نا داڑے سے خاک دینا۔ او بھلو نا داڑے دی کوپ دینا۔ او داڑے موسم ارے باغ و بہارے، اینو ملک جان ارے نن تو اوارے۔ او داڑے موسم ارے باغ و بہارے، اینو ملک جان ارے نن تو اوارے، اینو امان اللہ ارے نن تو نوارے۔ پکنکا بسنن مرضی آ تینا، بھلو نا داڑے دی کوپ دینا، بھلو نا داڑے سے خاک دینا۔ او داڑے پھلا کریر بھاز زیبار، داڑے مالدار مشتازی ہاتوار۔ او داڑے پھلا کر بھاتا و زیبار، مالتا مشتے ٹی زیبا ارے توار۔ پکنکا بسنن مرضی آ تینا، پکنکا بسنن مرضی آ تینا۔ بھلو نا داڑے دی کوپ دینا، بھلو نا داڑے دی کوپ دینا۔ او داڑے رختا کریر بھاز زیبا، اینو ملک جا توسن ایٹانا کیبا۔ او داڑے رختا کریر بھاز زیبا، اینو ملک جان توسن نیاز نا کیبا، اینو امان اللہ توسن نیاز نا کیبا۔ پکنکا بسن مرضی آ تینا، پکنکا بسن مرضی آ تینا۔ بھلو نا داڑے سیخا پدینا، بھلو نا داڑے دیکو پدینا، پکنکا بسنن مرضی آتینا، پکنکا بسنن مرضی آتینا، بھلو نا داڑے دیکو پدینا، بھلو نا داڑے سیخا پدینا۔ واہ۔